Ngolu Mising, jiman ngolu Mising asé dé bulu anchong ngom ohai takam dang anchong lupa do na. Anchong nulin nuluk okai moidam édé ki anchong ohai takam dang anchong lupa do na. To, hello Mising ram, ngo Joyamali YouTube channel so. Kapé Mising ram, kumpasudung. Silo kanu video sokko oroké so noluk kéralo pé ngo silo airupé midír pénam video ngo ko bombitungku. Oroké sé video sé hoise mane, Sivasagar Sesamuk dolu lokké ngoluk Mising ko ako yokkang émdag, oroké bík aminé Bhaiti Yein émtag, oroké bík yoknam mane 4-5 din ko ikabo émdag, supak lopé ka khobor pangkuma émdag okomsin, oroké dém pila ngo mane buluk érang taniyém phone na luposuka. Oroké so nolu Bhaiti Yein mé sé screen sok bík photo bitung, oroké bím nolu okoloi kabék daggomsin okoloi riksu daggom nolu sé screen sok binam contact number so appíngé jogajog koi bilangkuka. Oroké so ngo bík bírodém phone na luposuka, oroké phone luposunam call record dém nolu ajjo ko tatlík polai. Hello. Oh. Acha, number sok call lagidon? Sé. Sesamuk sé. Sesamuk é? Sivasagar. Oh, mane group do pa taka je ko ako yokkang émna mélík taka. Nok okkon? Ngok bíro na. Nok agar ké bíro? Agar ké bíro. Patokun é? Pangkuang ada okai lendo émna dém ba okai dong. Gídong. Kap yokka? Oso ako tubat, Bihu do ako tubatsuto. Ako tubatsu lo mane usto moh sé kato kunang be. Oh. Usto moh sé kato kunang 20 minute bhitorot herai goise be. Ukum dokké? Ukum sok. Bík amin okkum ta? Bhaiti Yein ém. Keidin ko ikabo yokna? Ikabong 5 din ika. Ko mag diure? Silo khobor ko padung tu tani oké kol lungai émna tat lungai to gítu dong pa pa. Oh. No okol ko bondungan? Ngo Dokhuakhana Bebejia sokko mon. Oh, anchok kunu kéna ko? Kabilang ké side le nyen sé télé sélé main lubila mana na télé bikal ka to na. Okol lendung émna tatbék da? Té Panigaon, Dibrugarh district. Oh. Ada mera tat pam na. Ka ko labilang ké nuli. Ko ré boyos éddík rak bona ma? Boyos ajin, boyos besi botto mana. 20-21 bosor man hoise. Oh, yamné lamara pé? Yamné lamara. Ako tubatsuto no ma yo da tani dé. Nok aminém ka okkum ta? Ngokkum Niranjan Yein émta. Mane okai ko luluk ko. Ngolu Mising, jiman ngolu Mising asé dé bulu anchong ngom ohai takam dang anchong lupa do bona. Anchong nulin nuluk okai moidam édé ki anchong ohai takam dang anchong lupa do bona. So, oroké nolu tattobo Bhaiti Yein ké bíro dok phone luposunam call record dém. Oroké nolu appíngé ngoluk Mising réngam mane Mising homajé oroké sé mane ngoluk Mising ko ako je yokkang, émpila nolu sé koi mane okoloi sé screen sok binam photo sém kabék mílo nolu appíngé mane bím rokhai bilangka. Oroké nolu bím riksu mílo oroké sé screen sok contact number bitung, nolu appíngé jogajog koi bilangko ka. Oroké so silokké video dé sin ségong, aboi nolu kapé kato je appíngé comment do jonai bilangko.